अरे भैया, अरे भैया, ये क्या, ऐसे नी करे यार, ऐसे कई मरोगा कई सबका सब? मैंने नानी गांव में कितना पैसा लगा के जिम खोली थी और कितना अच्छा स्लोगन लिखवायो थो, "अपना कद इतना बढ़ाओ कि तुम्हें हराने के लिए कोशिश नहीं, कोई साजिश करनी पड़े।" पर काना केने म्हारा गेले साजिश कर दी यार, म्हारी जिम ही नहीं चल रही। कई करूँ यार, जिम भी नहीं चल रही, दिमाग खराब हो रियो यार। उना जिम वाला का किराया का पैसा अलग देना म्हारे यार। कई जितेन भाई, बढ़िया? जिम विम कैसे कई चल रही? कई करूँ रे, बहुत बुरा हाल है। वो जिम खोली नी, वो में 2 लाख रुपया लग गया, वो को किरायो नी हिट रह्यो यार। अरे नहीं यार जितेन भाई, जिम नहीं चल रही, तो फिर अब तम कई करोगा? कई करूँ यार, म्हारे तो असो लगे, उनी जिम के बेच बाच के पीतमपुर की कहीं की फैक्ट्री में काम करूँगा मैं तो। अरे जितेन भाई, कसी बात कर रहे तम भी? म्हारा होते हुए तम पीतमपुर इंदौर जाओगा काम करने? मैं तमें एक आइडियो बताऊँ, असो करो, तुम्हारी जिम खूब चलेगी। अरे नहीं यार, बता, बता दादा, कां को आइडियो है? हाँ तो जितेन भाई, आइडियो तो मैं तमें बता दूंगा, पण तमें पहला मोए 1000 रुपया देना पड़ेगा। अरे, म्हारा कने 1000 रुपया तो पड़े ही है बस, मैं थारे वही 1000 रुपया दे दूंगा, तो मैं कई करूंगा? अरे, तो मैं तमारे आइडियो भी तो बताऊंगा, जैसे ले रियो 1000 रुपया, नहीं देना हो तो जाओ पीतमपुर इंदौर काम करने। अरे नहीं, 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 वहाँ तो मैं बाद में चल जाऊंगा, तू तो 1000 रुपया पकड़ और वो आइडियो बता दे यार। तो सुनो, चलो जिम का बाहर। चल। अब इना भैया के 1000 रुपए दिया है, देखूं एको आइडियो कसो काम करे। अगर एका आइडिया ने काम नहीं करियो नी, तो जाऊंगा भैया पीतमपुर फैक्ट्री में काम करवा। अबे कई करूँ यार, इनसे जितेन भैया से मैंने 1000 रुपया ले लिया, अगर जिम में बंदा नहीं जाएगा तो कई करूँगा यार मैं। अरे कई वहाँ अकेलो रोड पे उब के बात कर रियो यार, मैं कब को भी आके जाए, गिराक पहुंचाए नी। हाँ हाँ, पहुंचाऊं पहुंचाऊं। अरे देख तो सही अरुण, अपना गांव में नई जिम खुल गई यार। हाँ यार। यार जिम को शौक तो म्हारे भी, म्हारे बॉडी वॉडी बनानो, पर फ्री में होए तो और भी बना ला बॉडी यार, यहाँ पैसा लगे। अच्छा। अरे भैया, रुको रुको। हाँ भैया। कई बात कर रहा है जिम की, कर लो न जिम। अरे तो अंदर कई हमारा दायजी बैठिया है तो वहाँ पैसा नहीं लेगा? अंदर जावे का पैसा लगे। अरे तम टेंशन मत लो, मैं है तो सरी, तम तो जाओ अंदर और जिम करो, अंदर जानो फ्री है। अरे नहीं यार भैया, सही में अंदर फ्री है जानो? हाँ हाँ, अंदर जानो बिल्कुल फ्री है। जाओ जल्दी। ये फंस गया सीएम। अरे भैया, रुको रुको, कहाँ घुसे चले जा रहे है? अरे भैया, जिम करवे जा रहे, ऊना भैया ने पहुंचायो हमें। अच्छा हाँ, करो करो। हाँ। अरे यार भैया, देखो सरी, अपने गांव में नयो जिम खुल गयो यार। यार अभी 1-1.5 महीनो हुए हो गए क्या खुले? जिम तो म्हारे करनो थो यार, देखो ना म्हारी बॉडी कसी हो री, पर पैसा नहीं है यार। क्यों भैया होन, जिम भणी कई देख रहे, जिम करनो कई तमारे? अरे हाँ भैया, जिम तो करनो थो, पर हमारे पास पैसा नहीं है। अच्छा, पैसा नहीं है तमा कने? अरे तो तमसे पैसा की कौन कह रियो, तम तो जाओ ना, जिम करो, जाओ। हाँ ठीक है भैया, जाए। ए, रहा नहीं जाता, तड़प ही है। अरे अरे, हाँ जाओ जाओ जाओ। भैया, जिम करना को फ्री में? हाँ, करना। चलो, चलो। मैंने बताया ना, ऐसे करते रहो, उल्टा सीधा मत कर लेना। अच्छा। अरे भैया, अभी से इतने बड़े से भाती मत पड़, और मरमुरा जाएगा। रुक, तेरे लिए निकालता हूँ मैं। इससे कर तू। अरे भैया, तमने कई म्हारे नानो बालक समझ रख्यो कि जो ये खिलौना दे दिया म्हारे, इनके तो असे ही कर लूँ मैं यूं। अरे बेटा, तू आज कर, थारे एक ही कल सूझ पड़ेगी कि खिलौना नहीं है। हाँ भैया, आज को इनसे करके देख लूँ। पर भैया, म्हारे या बताओ, इनसे करबे को कितने नंबर आएगो म्हारो? इनको नंबर धीरे धीरे आवेगो 2-4 दिन में, अभी तू इनसे ही कर। अरे क्यों म्हारा माथे आ रहा रे तम? अपनी मर्जी से जिम कर रिया है और फोकट में मरमुरा गया तो म्हारे माथे आओगा और जेल चल जाऊंगा फोकट में मैं। अच्छा हुआ भैया, आपने इसे उठा दिया, वरना आज तो मेरी जान ही निकल जाती। अब आप ही बता दो इसे कैसे करना है जिम को। बेटा, जिम में शुरू शुरू बार आए ना, तो अपने हिसाब से वजन उठाना चाहिए, इतना बड़ा नहीं उठाना चाहिए। वो झींगा उठा रहा था 12-12 किलो का, अभी बच ही गया वो। हाँ तो भैया, बताओ मुझे कैसे करना है। तो रुको, मेरा ट्रेनर आएगा, वो बताएगा तुम्हें। अरे भैया, इधर आना। अरे इसको बताओ जिम कैसे करते हैं, ये बड़े बड़े हथियार से झूम रिया है यार। ठीक है भैया, है ना? हाँ। पकड़ो यहाँ पे। अरे भैया, ये क्या, ऐसे नहीं करे यार, असा कई मरोगा क्या सबका सब? अरे मालूम भी है कित्तो वजन है एमे? कित्तो वजन भैया एमे? एमे 1 कुंटल वजन है। तू सांड को सांड हो रियो, एको मतलब यो थोड़ी क्या उठा लेगो तू। तो अब कैसे करूँ जिम मैं? थार में है नी चर्बी गंज चढ़ गई है, थारी चर्बी कम करने की मशीन वो वहाँ है, चल। क्यों जितेन भाई, बहुत है नी आज का तकरार? अरे बहुत है रे, थारा आइडिया ने तो कमाल कर दिया यार। ठीक है तो जितेन भाई, जाऊँ मैं घर, संभाल देता मैं इनके। हाउ। आज तो म्हारे थका दे रे, म्हारे तो मशीन पकड़े दी दौड़बा की वां। अरे भैया, म्हारे तो ये नन्ना सा डंबल पकड़े दे यार, बालक भात। अब कई मालूम कल कई पकड़ाएगा। चला अपन तो ने। अरे रुको रुको, ये कहाँ ले जा रहे है यार? अरे भैया, म्हारा घर है नी, नन्ना छोरा छोरी भी है, तो वही भी कर लेगा इनसे डंबल। अरे चुप हट, इनका धर क्या? घर ले जाएगा वहाँ। लो भैया, अब धर आयो मैं, अब तो जाएं हम। अरे कहाँ जाओ, जिम करवा का पैसा कौन देगो? 500 रुपया 1 महीना का। अरे भाई पैसा, भैया पैसा वैसा नहीं है हमारे कने। वो तमा भैया ने वहाँ ओके की थी कि जिम में जानो फ्री है, तो हम आ गया। हाँ, जिम में जानो फ्री है, पर जिम में से आनो फ्री थोड़ी है। 500 रुपया जमा करना पड़ेगा 1 महीना का, ओका बाद रोज आओ तम। अरे भैया, पैसा वैसा नहीं है हमारे कने। अरे रुको, अरे पैसा नहीं है नी, तो सबका कने मोबाइल होएगा नी, सब अपना अपना मोबाइल जमा करके जाओ और काल आओ नी तो 500 रुपया लेके आजो और सब अपना अपना मोबाइल लेके जाजो। वाह यार, एका आइडिया ने तो काम करियो यार। काल अगर ये पैसा लेके नहीं आया नी, तो इनके दुकान पे बेचे हुआ एक आध लाख रुपया तो आई जाएगा।